Aber ku bï kara. Ye. Yïn, ye yïn ŋa? Raan nɔŋ gɔl. An ke Kuɔl. Kuɔl ŋa? Kuɔl Majök. Ye wä rac ku cɔl ŋa? Kuɔl Gun Manyaŋ. Gun Makir, Gun Manyaŋ. Ku cï wä rac ku juëc ya? Aka juëc arëët. Kɔk alɔk adöŋ. Wek ke nyan jiëk. Ye ŋa bɛ̈ny wu lɔŋdu? Bɛ̈ny wu lɔŋdiɛ̈, raan cɔl Marɛɛc Deŋ. Deŋ Jök. Marɛɛc Deŋ Jök. Marɛɛc ko? Marɛɛc cï baak de ba döŋ wun de ca wun thɔ̈k. Ku na ma thiɔ̈k ke dhiac, man cien, ka kïn a bɛ̈ny wun tï, ku ŋa jɔl a bɛ̈ny wundun? Raan jɔ ba bɛ̈ny Makec. Makec ŋa? Majök. Ya dhiac wa col wut röt dïr ca jɔ yɛn de. Ee, kek a dhiac ke lui. Dhiac ke lui abi. Wek cï jɔl la kɔc cï cïr wek cï, acïr ke cï jɔl la kɔc cï jɔl, ŋa de cɔp, bäny jɔl döŋ. Abï jɔl ba löm nïn kë. Jɔl löm nïn kë. Aman raan atɔ̈ Madiŋ ku raan atɔ̈ wun tï, ku kek a bäny. Raan tɔ̈ wun tï abï bɛ̈n ke cɔk raan tɔ̈ Madiŋ ke ba yï wun. Apiɛth, ku nɔŋ anɔŋ ke kɔɔr bɛ̈ny ke cï raan döŋ ke nyin ke bɛ̈ny. Aman rɛɛc acök de thiɔ̈k, wun de thiɔ̈k. Aliu, ku nɔŋ wun tï. Ku nɔŋ wun tï, ŋa bï lɔk a bɛ̈ny thïn? Kuany adöŋ thïn, kuany Deŋ. Ma kuany Maliek adöŋ. Ma kuany Jɔŋ. Jɔŋ. Apath arëët. Apath arëët. Ya dɔm wëu kuɔl ka ya dɔm abany. Dɔm ka ya ben dɔm bul miadu. Oh, yïn cï dhil yen cï bï la dɔm nɔm. Jal ŋa de? Jal yen ya. Pal kë ri leŋ ya leŋ dï ka kɔc yen ŋö, pal kë leŋ. Kë dï ka la lo. Dï yen ŋö thïn ya. Aba woi man cï man won kuɔl. Yïn kuc guny. Oh, wan wë. Yïn kuc guny ya. Ë cuk bɛ̈n, ba dam ka cïn ku wën a. Yen ye wën cɔɔr ya. Jal dam ya. Ka cïn ka bï bɛ döŋ wei wär kuɔ. Acï döŋ wei. Ŋën a cɔɔr ka kuc da bä rɔt tääu tï Marian a cɔɔr ku Marian naŋ nɔm tuŋ ku dhëëdë. Ayi. Ku du wä thok kuɔ. Kuɔl a jɔ tɔ̈. Ayen kuɔl abï jɔ tɔ̈u.